Alors, prolifique, non, non, non. Pratique, non, non, ch'est pas cha qu'il a dit. Parodique, non, non, ch'est pas cha non plus qu'il a dit. Oh, si cha s'treuve, ch'est même pas français. Gérard, quoi qu'te fais ? Ah, Léon, ej cache à comprinte cha que Monsieur Castex, il a dit. Et t'as besoin d'cacher dins un dictionnaire pour cha ? Ah ouais, écoute bien, Léon. Il a dit : « Le gouvernement a une approche pragmatique et proportionnée de la situation sanitaire. » Et alors ? Bon, proportionné, ej sais cha que cha veut dire, hein. Étant mi-même bien proportionné, hein. Sanitaire, j'el sais aussi. Cha, ch'est tout cha qui est cabinet, lavabo, baignoire, tout chés tuyauteries, quoi. Cha, ouais. Mais pragmatique, cha veut dire quoi, Léon ? Pragmatique ? Commint que j'pourros t'expliquer cha ? Ch'est l'synonyme d'empirique. Ah, arv'là deux mots que j'comprinds pas, Léon. Au plus que te m'expliques, au plus que t'embrouilles m'tête, hein. Non, pragmatique, Gérard, cha veut dire qu'i préfère l'action. Bon, Action, cha j'el sais. In y va souvint avec Pupuce pour acater des cacoules pas quères. Ouais. Mais Monsieur Castex, i vient d'les fermer, chés magasins-là. Non, Gérard, i parle pas des magasins. L'action, ch'est les décisions de Monsieur Castex. I décide d'agir plutôt que d'busier. Te veux dire qu'il agit sans réfléchir ? Ch'est bien cha ? Non, non, i agit pas sans réfléchir, mais i passe pas sin temps à réfléchir. Pragmatique, cha veut dire qu'i préfère agir que d'faire des longs discours. T'es sûr ed cha ? Pasque mi, j'ai l'impression que quand Monsieur Castex i comminche à parler, i sait même pas li-même d'ù ch'est qu'i veut in v'nir. En fait, il est joliment casse… Oui, Gérard, on a compris. On a compris. Donc, si j'te suis, Léon, pragmatique, ch'est l'contraire de casse-cou… Voilà, t'as tout compris, t'as tout compris. Cha veut dire qu'i s'adapte à l'situation et qu'i prind rapidemint les décisions que l'situation, alle impose. Par exemple, prinde l'décision d'attinde tranquillemint que tous les hôpitaux i soch'tent armuchés, hein, avant d'prinde l'décision que tous les spécialistes i nous demandent d'prinde edpis un momint, cha ch'est pragmatique ? Te sais, Gérard… Demander à chés gins de télétravailler 4 jours sur 5, tout in continuant d'invoyer des centaines ed milliers d'enseignants au contact ed millions d'jeunes et d'leurs parents, sans même les avoir fait vacciner, cha, ch'est pragmatique ? Ben… Pouvoir aller à l'messe l'diminche, mais pas pouvoir aller au théâtre, ch'est pragmatique ? Ben… Attinds, Léon, attinds. Mi aussi, j'vas cacher un mot synonyme. Alors, ébeulé, ébeulé, vir innochint. Innochint, innochint, cf. abrandoule. Abrandoule, abrandoule. Abrandoule, voir pragmatique. Eh ben, avec cha, on n'est pas fort avinché, Léon. On n'est pas fort avinché. Tais-te, Gérard. Tais-te.